السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہن؟ طبیعت صحت ٹھیک ہے؟ امید کریندے تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خیر خیریت نال ہوسو۔ اڄ دا پیارا ولاگ کرینے شروع۔ ویور، ماشاءاللہ ساݙے علاقے اچ سویر دی بارش تھیندی رہ ڳئی، لیکن اساں ہاسے ڳئے نا، لیکن اساں پہنچ آئے ہیں۔ تے اساں گریں ڳئے ہوئے ہاسے، لیکن ہݨ اساں ماشاءاللہ اپݨے کیبن تے وی آ ڳئے ہیں، کھوکھے تے وی آ ڳئے ہیں۔ تے تہاکوں ماشاءاللہ ویدر چیک کروینے اڄ، ماشاءاللہ درخت، پودے، ٻکریاں، جانور سب ماشاءاللہ پیارے، خوبصورت تھی ڳئے۔ تے ماشاءاللہ جہڑے ساݙے چینل تے بھائی نویں آئے ہوئے ہن، ساݙا چینل سبسکرائب کر لو، فالو کر لو، لائک کر چھوڑو۔ ساݙا چینل شیئر وی کیتا کرو، اڳاں سبسکرائب وی کر چھوڑا کرو، بہت مہربانی۔ اڄ دا کجھ ماشاءاللہ بہت پیارا ویدر ہے۔ تے تہاکوں ݙکھینے ماشاءاللہ اڄ دا ویدر، ݙیکھو کیسا پیارا ویدر ہے۔ ساݙے علاقے دا بہت خوبصورت ویدر ہے اڄ دا۔ اتھاں کرنا بھائی ٻکریاں چڳیندا ٻیٹھے۔ تے میں آہدا ماشاءاللہ، اے ݙیکھو ویور، ساݙے علاقے دا کیسا ویدر ہے، خوبصورت ہے اور بہت پیارا ماشاءاللہ۔ کہ تہاکوں اچھا لڳسی، امید کریسوں، کیونکہ گرمی بہت زیادہ ہے، گرمی دا زور اڄ امید ہے کہ ترٹ ڳیا ہے۔ بدلی وچ خوبصورت جیہے بدل بݨے ہوئے ہن، بڑے پیارے پیارے درخت دھاپ ڳئے ہن، درخت صاف ستھرے تھی ڳئے ہن، بڑا پیارا اور خوبصورت موسم تھی ڳئے۔ اے ݙیکھو ماشاءاللہ کیا بات ہے ویور۔ تساں ݙسو، کمنٹ اچ ݙسائے کیندے کیندے علاقے بارش آئی۔ تساں ویور ماشاءاللہ ݙسݨے کیندے کیندے علاقے بارش آئی ہے، کیندے کیندے چ نہیں آئی۔ تے لیکن ماشاءاللہ ساݙے کول تاں بارش آ ڳئی ہے۔ بڑا پیارا موسم تھی ڳیا، ٹھنڈا ٹھنڈا موسم تھی ڳیا۔ سورج نکلا ہوئے بیک سائیڈ دے۔ تے صبح دا نا سورج ہݨ نکلا ہے، ہلکی ہلکی اوندی کرن نکلی ہوئی ہے سورج دی۔ تے امید کریندے تساں سب ٹھیک ٹھاک ہوسو، خیر خیریت نال ہوسو، مزیدار ہوسو، فٹ فاٹ ہوسو۔ تھوڑی، کیونکہ بہت زیادہ سفر کیتے نا، تھکاوٹ محسوس تھئی ودی ہے، تھکے کھڑے ہیں، اس کولوں ولاگ تھوڑا سارا، لیکن اساں انشاءاللہ تعالیٰ تہاکوں ولاگ بڑا پیارا اور مزیدار ݙکھیسوں۔ ساݙے چینل نال جڑے رہو، سپورٹ کیتی کرو، ہیلپ کیتی کرو، ویڈیو واچ کیتی کرو۔ بہت شکریہ تہاݙا تہہ دل توں۔ تہاکوں ماشاءاللہ اڳاں دا سین ݙکھینے، کتنا پیارا اور کیسا سین ہے۔ ٻال انجوائے کریندے ودن، سائیکلاں کوں دٻی ودن، سائیکل چلائی ودن۔ لو ویور، اے ماشاءاللہ ݙیکھو، اے اڄ دی خوبصورتی ہے۔ خوبصورت جیہے پرندے ہن، خوبصورت جیہے طوطے ہن، چھوٹے چھوٹے طوطے ہن، آسٹریلین طوطے ہن۔ تے میں آکھیا ولاگ ہے ماشاءاللہ جے وی نال پا چھوڑوں۔ ݙیکھو وائٹ کلر دے وی ہن، سبز کلر دے وی ہن، خوبصورت پیارے پیارے طوطے ہن، چھوٹے چھوٹے طوطے ہن۔ تے بڑے پیارے پیارے ہن، خوبصورتی بڑے پیارے پیارے گھارے لڳدے ہن۔ گھارے چوویں نا خوبصورت لڳدے ہن۔ تہاکوں امید ہے کہ اڄ دا ولاگ ساݙا پیارا لڳسی، پسند آسی۔ جہڑے ساݙے چینل تے بھائی نویں ہن، سبسکرائب، فالو کر چھوڑو، لائک کر چھوڑائے۔ تے ماشاءاللہ موسم اوویں وی پیارا ہے اڄ دا، خوبصورت ہے۔ نال روڈ ہے نا، روڈ دی وجہ توں موٹر سائیکل وغیرہ دا شور ہے، مائنڈ نہیں کرݨا۔ ٻیا سب ٹھیک ٹھاک ہے نا ویور؟ بارش آئی ہوئی ہے نا، خوبصورت ماشاءاللہ پرندے چہل مستیاں کریندے پئے ہن، چلچلاندے پئے ہن، مست تھئے ٻیٹھے ہن، خوش تھئے ہوئے ہن۔ ݙیکھو کتنے پیارے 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 لڳدے پئے ہن طوطے۔ لو ویور، ماشاءاللہ تہاکوں پسند آیا ہوسے نا، جیہڑیاں چڑیاں، طوطے تے ولاگ ہی تہاکوں ماشاءاللہ ساݙا پسند آسی، کیونکہ موسم بڑا پیارا ہے، خوبصورت بݨا ہوئے، بدل بݨے ہن تے خوبصورت خوبصورت ݙیندے پئے ویو نا، بڑا پیارا پیارا ماحول بݨا ہوئے۔ بارش آئی ہے نا، موسم ٹھنڈا ٹھنڈا تھی ڳیا، سوہݨا سوہݨا۔ عوام ٻاہر نکلی ہوئی ہے، گشت کریندی ٻیٹھی ہے ٻاہر عوام، لیکن چلو ٹھیک ہے، ماشاءاللہ اساں تے ول حاضر ہیں، تہاݙے سامݨے ہیں۔ اساں اپݨا ولاگ بݨائے، ولاگ دے وچ اساں چڑیاں وی لائیاں، آسٹریلین طوطے، پیارے پیارے طوطے، خوبصورت طوطے۔ روڈ دے نال کھڑ کے اساں ولاگ بݨیندے پئے ہیں۔ ماشاءاللہ تہاکوں پسند آسی ساݙا ولاگ اڄ دا، خوبصورت ولاگ، مزیدار ولاگ، تہاکوں اچھا لڳسی۔ ساݙے چینل نال ایویں جڑ تے تہاکوں انشاءاللہ ٻہوں اچھا لڳسی ساݙا ولاگ۔ پیارا پیارا ݙیندے پئے ویو نا، بدل کتنے پیارے پیارے ہن، خوبصورت لڳدے پئے ہن بدل۔ تے میں آہدا ماشاءاللہ تہاکوں وی ویدر ایویں دا ݙیکھݨ کوں ملے۔ کیا بات ہے ویور، بدلاں دے چیک کرو، نال تھلے پودے ہن خوبصورتی نال۔ اے اتھاں ݙیکھو عوام، اے ریلوے دی پٹڑی ہے نا، نال عوام گھمݨ پھرݨ ڳئی ودی ہے۔ ریلوے دی پٹڑی تے عوام انجوائے کریندی ودی ہے، کیونکہ موسم بڑا پیارا بݨا ہے۔ تے نال اساں اپݨے پرندیاں کوں انجوائے کرویندے پئے ہیں۔ ماشاءاللہ پرندے وی مست ہن، چن چنی گھتی پئے ہن۔ تہاکوں انشاءاللہ اڄ دا ولاگ تہاکوں پسند آسی۔ ساݙا یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا، ویور لائک کیتا کرو، سبسکرائب کیتا کرو، فالو کر چھوڑو۔ جہڑے پیارے پیارے نویں نویں ویور ہن، جہڑے تساں ماشاءاللہ پیارے پیارے نویں نویں ویور ہن، او سبسکرائب کر چھوڑے کرو، ویڈیو واچ کریندے، تہاݙا بہت شکریہ۔ تے ولاگ ساݙا انجوائے کیتا کرو، تہاکوں اڄ دا ولاگ پیارا لڳا ہوسی، پسند آیا ہوسی۔ ساکوں ݙیوو ہی ولاگ نال اجازت، اساں کل انشاءاللہ نواں ولاگ گھن کے آسوں تہاݙے کیتے۔ تہاݙا بھرا، یوٹیوب چینل سلیم کھوکھے والا۔ ویور، تہاݙے کوں ریکویسٹ ہے، سبسکرائب کر چھوڑا کرو۔ ساکوں ݙیوو اجازت، اللہ حافظ۔